بسم الله الرحمن الرحيم. Шуну алгъан эдик. بسم الله الرحمن الرحيم. أبتدئ كتابي هذا. Бисмиллагь, бисмиллагь не затды? Бисмиллагь, мен Аллагьны аты булан башлайман да. Ар-Рагьман, бар халкъгъа оьзю рагьмулу, Рагьим буса хас къыямат гюн муъминлеге. Муну дагъы да маъналары бар башгъача гелеген. Ну, бир маъналарындан бириси шу. Сонг أبتدئ كتابي هذا, мен башлайман шу китабымны деп айта. Гьали бу ерде абтадиу деп айтды чы. Абтадиу деп айтгъан заманда любой зат геле. Гьали, къара, мен Аллагьны аты булан башлайман, не зат булан башлайман? Аллагьны аты булан башлайман, не затны? Китаби, мени китабымны. Ашама гиришеген заманда, بسم الله الرحمن الرحيم, мен Аллагьны аты булан башлайман, не зат этмеге? Ашамагъа. Например, башгъа затда болсанг, палан затны этмеге. Англашыла? Сонг айта: «والله», Аллагь деп айта гьали بسم الله الرحمن الرحيم дегенде Аллагь, «اسم لذات الواجب الوجود». Оьзюню бар болмакълыгъына борч болгъан, оьзюню бар болмакълыгъы борч болгъан затгъа, зат орусча сущность. «Исмун» атдыр деп айта. Оьзюню бар болмакълыгъына борч болгъан затгъа ат деп айта. Важиб — борч. Гьали биз борч деп айтабыз чы, например, яжибу — борч бола деп гетди, важаба — борч болду деп гетди. Гьали бу ерде Аллагьгъа бакъгъан якъда бу ерде эсгерген зат борч бола дегенде не маънаны айта? Борч бола дегенде Аллагьу Тааланы барлыгъын гьакъыл ёкъ деп къабул этип болмай. Гьакъыл не затны къабул эте? Аллагьу Таала барлыгъын къабул эте. Гьали, мисал учун, шу телефон оьзю болду десем, адам гьакъылы къабул этеми шону? Этмей чи. Этмей. Бирев этген шону. Гьали шо кепде айтсанг, алам оьзюне болду десем, шо кепде гьакъылы къабул этмей. О саялы Аллагьу Таала барлыгъына шо борч дегени шо маънадыр. Сонг айта: «والرحمن أبلغ من الرحيم», — деп айта. Рагьман деп айта бек еткериледир. Булай еткерилеген, булай обширныйдыр. من الرحيم, рагьим деген сёзден. Гьа, булай зат бар. زيادة المعنى تدل على زيادة, زيادة المبنى تدل على زيادة المعنى غالبا деп айта. Гьали, мисал учун, бир сёз, рагьима деген сёз. Гьали экиси де рагьманна и рагьима деген сёз де, экиси де аслусу ону не сёздюр? Рагьима. Рагьима деген гене. Рагьима ондан къурулгъан сёзлердир. Гьали санасакъ, къайсыны гьарплары кёп? Ра, гьа, мим, нун. Алиф де бар. Мим де созулгъан алиф де бар, и нун да бар. Нече бар? Беш бар. А рагьимники буса нече бар? Ра, гьа, я, мим бар, дёрт бар. Гьали бир сёзден гелген, бир аслудан гелген сёзлер бар чы. Шо къайсыники гьарплары кёп болса, шону маънасы кёпге тюзлей. Гьали мунда нечик айтдыкъ? Рагьман нечик айтабыз? Бар халкъгъа рагьмулу дюньяда. А рагьим буса хас муъминлеге Аллагьу Таала рагьмулу. Англашыламы? Сонг айта: «الحمد لله», Аллагьгъа макътав деп айта. Макътав, алгьамдулиллагь затдыр, هو, ол, «الثناء على الله تعالى بالجميل». Аллагьгъа макътав айта бары да арив затгъа деп айта. «على وجه التعظيم», уллуламакъ ёлда. Уллуламакъ ёлда деп айта. Ай, шу сёзлер булан не этебиз? Аллагьгъа макътав этебиз, и Аллагьны уллулайбыз деп айта. «Рабби», Рабби не затдыр? Ай, «Малики». «مالك العالمين». Аламланы не затыдыр? Есси. Аламланы есси, Малики болгъан. بفتح اللام, аламин дегенде ламгъа не салабыз? Фатгьа салып, аламин деп айтабыз деп айта. هو, ол деп айта, كما قال Ибну Малик айтгъан йимик, اسم جمع деп айта. خاص, хас, بمن يعقل لا جمع. Булай гьакъылы бар затгъа хасдыр, ол жам тюгюл деп айта. مفرده, ону муфрады аламдыр, بفتح اللام, ламгъа алам зат салып, фатгьа салып, алам деп айтып. لأنه اسم عام. Неге тюгюл эсе, о булай ам исму деп айта. لما سوى الله, Аллагьдан къайры затгъа. والجمع буса خاص بما يعقل. Шу да хас гьакъылы бар затгъа. Гьали муна айтма сюеген зат. Къара. Шулай англатып къояйым лап да къысгъа кюйде. Бек терен гирмей. Мына. Шуну бузайым, мана. Шо къалды. Исмул жам деген зат да бар. И ал-жам деген зат да бар. Не башгъалыгъы бар шуну? Шуну чечебиз. Бу لا يكون له مفرد. يكون له مفرد. Муну муфрады ёкъ, муну муфрады бар. Гьали, например, мисал учун, муаллимуна деген сёз. Муаллимуна. Не затдыр? Муфрады? Муфрад. Ой, язып къойдум мен муну. Эккени язып бараман. Муаллимун. Муфрады единственный сёз нечикдир? Муаллимун, муаллимуна. Тюгюлмю? Муну муфрады бар. Къара, нечик геле? Муаллимун, муаллимуна. Дагъы да мисал гелтиригиз. Множественный число, например, муаззинун. Множественный числосу? Муаззинуна, например. Например, шулай гелтире. Сонг единственный числосу? Муаззинун. Ну, муаззинлик эте. Гьали англашыламы? Так, шуну алып къояйым. Бир пример тамамлыкъ эте. Например, любой къыйышны, например, гелеген бир конструкциясы бар. Например, мугьандисуна. Мугьандисун. Муслимун. Муслимуна множественный числосу. Къара, оланы барыны муфрадлары бар, тюгюлмю? Множественный числолары. А мунукюсю булай гелмей. Например, нисаун деген сёзню алайыкъ. Нисаун. Гелеми? Гелмей. Тюгюлмю? Бир сёз бар. Гьали къара, муфрады бар затгъа айтабыз жам деп айта. Муфрады ёкъ затгъа исму жам деп айтабыз. Гьали бу ерде айтма сюеген зат бу. Гьали шу аламин деген сёз бар чы. Шулай исму жам деп айта. Муфрады ёкъ. Англашыла? Бу ким айта муну? Ибну Малик. Бу Альфият деп бар. О грамматикада. Масала, о айта, бу исму жам деп айта алим. Бу айтагъан кюю. Амма токъташгъанымса, токъташгъанымса, аламина деген сёз бар чы. Бу исму жам тюгюл. Исму жам тюгюл. Бу жам. Бармы муну муфрады? Бар. Не сёздюр? Алам. Англадынг? Бар муну заты. Булай айтагъанлар бар, токъташгъаны шу. Бар, бу жам просто. Исму жам тюгюл, жам. Яхшы. Сонг айта: «Ва саллаллагьу ва саллам аля сайидина». Англайсыз чы маъналарын? Бизин бийибизге салат-саламлар Аллагьдан болсун. Мухаммадин, Мухаммадгъа, ан-набийи. Нечик Мухаммадгъа пайхаммар болгъан. Гьува бил гьамзати ва таркигьи. Набий деген сёзню гьамза булан айтып къойсанг да ярай. И бу затны айтып къойма да ярай, не затдыр бу? Гьамзасыз айтып къойма да ярай. Гьамзаны къоюп. Англадыгъыз, мен де гёрсетейим. Гьа? Мана. Набаа. Гьали биз айтды, гьамза булан ярайды. Нечик? نبيء. نبيء деп де ярай. Гьамзасыз да ярай деди. نبوة. Къара. نبيء дюр чю. Гьамза булан. Гьамзаны тайдырсакъ, نبي. نبي гьамза болса, نبأ деген сёзден геле. نبي болса, نبوة деген сёзден геле. نبأ — хабар берди. Англашыла? Шо маъна. Сонг айта, инсан набий деп айтды чы. Набий де кимдир? Пайхаммар деп айтабыз. إنسان, инсандыр, أوحي إليه بشرع. Оьзюгъар шариат булан не этилинген? Вагью этилинген. يعمل به, шо шариат булан амал этеген кюйде. То оьзю шо амал этеген кюйде. في حق نفسه деп айта. ولم يؤمر بتبليغه. Оьзюгъар шону етишдир деп буюрмаса да. Халкъгъа етишдир деп буюрмаса да. Шогъар айта пайхаммар деп. فإن أمر بتبليغه. Эгер олар о пайхаммаргъа буюргъан буса, етишдир деп. فنبي ورسول أيضا. Пайхаммар да бола, и элчи де бола. Гьали нечик бола? Гьар бир элчи нечик бола? Элчи пайхаммар да дюр. Англашыламы? А пайхаммар, гьали булай, элчи болса, пайхаммар да бола. Амма пайхаммар болса, гьар бир элчи пайхаммар, гьар пайхаммар элчи тюгюл. Нечик англадыкъ ону биз? Нечик пайхаммар бола? Пайхаммар оьзюгъар Аллагь яндан вагью болгъан буса, оьзю халкъгъа етишдирмей, просто амал этмек нафсы булан, оьзю амал этмек, шо пайхаммар. Амма етишдир деп де буйрукъ болса, ол элчи де бола, пайхаммар да бола. Англадынг? Элчи къачан бола? Огъар гелген затны, вагью гелген затны халкъгъа етишдирмек. Тюгюлмю? Гьа, ол буюрмаса, просто пайхаммар. والمعنى, маънасы, ينشئ الصلاة والسلام عليه деп айта. Ай, бу ерде бу зат геле. جملة الصلاة хабария болуп геле, лафзы иншаия маъна болуп геле да. Оьзюгъар болдуртагъан салат-саламны оьзюгъар деп геле жюри. ومحمد буса علم, аламдыр, منقول, гёчюрюлюп гелеген, من اسم مفعول مضعف العين. Исму мафъулдан айнусу тазъиф болгъан. Нечик бола ол? Например, فعّل вазну. فعّل. يفعّل. Исму фаъили. مفعِّل, مفعَّل. Гьали, къара, Мугьаммад деген сёз бар чы. Мазиси нечикдир? حمّد. Тюгюлмю? فعّل вазнуна гелген. Сонг, музариси? يحمّد. Гьа. Исму фаъили? محمِّد. Исму мафъул нечик бола? محمَّد. Англадынг? Шуну айта. Ортасы тазъиф болуп гелип, исму мафъул деп айта. Макътав этеген, макътав этди, макътав этеген, макътав этеген адам Мугьаммадун оьзюгъар. Макътав этилинеген. Да, ол васф къылайым деп айта чы. Гьа. Оьзю макътав этилинеген. Макътав этилинеген. والنبي بدل منه. Набий бадал болуп геле, أو عطف بيان, яда ол атфу болуп геле. То есть Мугьаммад, нечик Мугьаммад баян этип геле. Атфу, ай, пайхаммар. Нечик Мугьаммад, пайхаммар Мугьаммад. وعلى, а бу грамматический ары. وعلى آله الطاهرين. Ва дагъы да салат-саламлар болсун кимге? Оьзюню уьй агьлюлерине, الطاهرين, таза болгъан. Оларда ким бардыр, уьй агьлюлери Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны? هم, олар, كما قال, айтгъан йимик Шафигъи, أقاربه المؤمنون, оьзюню муъмин ювукълары. Ким бар? Мин Бану Гьашимден ва Бани Муталиб бар. Бану Гьашим бар да ва Бану Муталиб бар да деп айта. وقيل, айтгъан, гьали башгъа айтагъанлар да бар. Гьали уьй агьлюлер Бану Гьашим, Бану Муталиб. واختاره имам Навави. Ону да танглады имам Навави. О мненияны. Не деп? إنهم كل مسلم. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны уьй агьлюлери ким бардыр? Савлай бары да бусурманлар деп айта. Гьали шугъар гёре, савлай бары да бусурман болса, في باب الدعاء, даже дуа этеген заманда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны уьй агьлюлери деген заманда, даже асси къуллар бар чы, шолар деген. Неге тюгюл эсе асси къуллар дагъы да бек гьажатлы дуагъа. Сонг айта. Бу Бану Абдушамслар, булар бирсилер неге Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам уьй агьлулары деп гирмеген? Бу бир дагъы болгъан чы булар, янгыз булар болмагъан. Неге тюгюл эсе, олар Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам инжите болгъан. Инжите болгъан. А бу Бану Гьашим бар, Бану Муталиб бар буса, неге буланы именно айрыча затда башгъаларына йимик къардашлар? Неге тюгюл эсе, булар Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам кёмек эте болгъан. О саялыгъа. Сонг айта: «ولعل قوله الطاهرين». Шу тагьирин деп айтды чы, уьй агьлуларына нечик? Ат-тагьирина, таза болгъан. Гьали тагьирин деген сёз деп айта, болма ярай деп айта, мунтазаун, ол алынгъан, من قوله تعالى, Аллагьны сёзюнден, нечик? «ويطهركم تطهيرا» деген. Аллагьу Таала сизин тазалама сюйдю деп айта. Гьей, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны уьй агьлулары деп айта. Муна шу сёз бар чы, шу сёзден таба алып, о саялы бу да таза болгъан уьй агьлулары деп шулай айтгъан деп, шундан алып къойгъан, по-моему, шондан алгъан буса да ярай шу деп, шулай айта деп айта. Сонг айта дагъы да, салат-саламлар болсун, وعلى صحابته, оьзюню асгьабаларына, جمع صاحب النبي. Бу сагьабат, сагьиб бар чы, сагьабат множественный числосу. Сагьиб единственный, бу муфрад бола. Сагьабат десе, жам бола, множественный числосу. Пайхаммарны асгьабасыны, бу сагьибни множественный числосу сагьабат. وقوله, оьзюню сёзю де, ажмаин деген, تأكيد لصحابته. Асгьабалагъа таъкид болуп геле, къара. Салат-саламлар болсун дагъы да кимге? Оьзюню асгьабаларына деп айтып къойгъан буса бола эди. Тек ону гючлендирип айта, таъкид этип, ажмаинаны къошуп. ثم ذكر المصنف, эсгерди, أنه مسؤول في تصنيف هذا المختصر. Шу мухтасарны жыймагъа оьзюгер тилеген болгъан деп айта. Масъул, оьзюгер тилеген болгъан, шу китапны, мухтасар китапны жыйсын деп бирев бар. بقوله, оьзюню сёзю булан, سألني بعض الأصدقاء, къурдашланы бирлери тиледи деп айта. Магъа деп айта. Бу асдикъа, жаму садикъ, садикъны множественный числосу. Садикъун къурдаш, асдикъа множественный число. وقولهم, оланы сёзю де, оьзюню сёзю де, حفظهم الله تعالى, جملة دعائية. Аллагьу Таала оланы сакъласын, нара билигеле. Магъа къурдашланы бирлери тиледи деп айта. Аллагь оланы сакъласын. Шу гьафизагьумуллагь деген зат жумлату дуаия. Жумла оьзюню дуа бар. Дуа эте чи, Аллагь оланы сакъласын. Гьали шу зат не затгъа тюзюй? Шо тилеген адам шо дуа этеген вакътисинде савду. Гьали адатда бирев оьлсе, оьлгенлеге рагьимагьумуллагь деп айта. Олагъа Аллагь рагьмат этсин деп айта. Оьлгенлеге айта. А савлагъа гьафизагьуллагь дей, гьафизагьумуллагь дей. Мисали, бу китапны язып тилеген заманда шо адам оьзюгер тилеген, сав вакътисинде айтгъан ону, Аллагь оланы сакъласын деп. Значит, о адам сав болгъан деп айта. Сонг, أن أعمل مختصرا. Не де тиледи, магъа къурдашланы бирлери тиледи не этсин деп? أن أعمل, мен жыйсын деп, мухтасаран, мухтасар, гиччи китап. Мухтасар деген не затдыр? هو, о да, ما, алай затдыр, قل لفظه, сёзю аз, وكثر معناه, маънасы кёп, في الفقه, фикъгьуда. Фикъгьу деген не затдыр энни? Фикъгьу деген не затдыр? هو, ол, لغة, тил таба эте, الفهم, англамакъ. Англамакъ деген зат. Вал истилагьан, истилагьда буса, العلم بأحكام شرعية عملية деп айта. Шариат гьукмуланы амалият деп айта, булай амал булан этиле. المكتسب, оьзю де алынгъан, من أدلتها تفصيلية, о гьукмуланы подробный далиллерин. Подробный далиллерин алгъан деп айта. على مذهب إمام الأعظم مجتهد. Имамны мазгьабына ким болгъан? Аъзам болгъан мужтагьид. Мужтагьидни билесиз чи? Биз гетген эдик ондан гетген дарс. ناصر السنة والدين. Динни де, суннатны да кими болгъан? Кёмекчиси болгъан. Аби Абдиллагьи Мугьаммад ибни Идриса. Ким болгъан? Уланы Аббас. Кимни уланы болгъан? Аббасны уланы болгъан. О да кимни уланы болгъан? Усман. Усман кимни уланы болгъан? Шафигъини уланы болгъан. Гьали бу биз уьйренгенбиз имам Шафигъи деп айта туруп. Гьали имам Шафигъини мазгьабын тутуп юрюйбюз чи, имам Шафигъи деп. Имам Шафигъини аты ким болгъан? Мугьаммад болгъан. Уланы Идрисни. И дальше, дальше гете туруп, Шафигъиге ерли атасы. Гьали бу Идрис, а бу Аббас биринчи уллу атасы, Осман экинчи прапрадед бола. Шафигъи буса уьчюнчю уллу атасы, прапрапрадед болуп токътай. Гьали айтабыз чы, неге Шафигъиге ерли санагъан мунда? Дагъы санамай. Неге тюгюл эсе Шафигъиге, къара, аш-Шафигъи деп айтабыз. Имам Шафигъи деп неге айтабыз? Уьчюнчю уллу атасы бар чы, шонда къыса ону. Шафигъун, уллу атасы уьчюнчю, шафигъийюн. Англадыгъызмы? Гьали бу имам Шафигъи бар чы, Мугьаммад ибн Идрис. Муну тухуму Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам тухумлар бирче жыйыла. Абду Манаф деп бар Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам тухумуну уллу аталары. Имам Шафигъиники де бар Абду Манаф деп. Гьали санай туруп гелсенг уллу аталарын, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны санай гелсенг, бир уллу атада ёлугъа. О да Абду Манафларда ёлугъа. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта болгъан чы, мени тухумумдан адам чыгъажакъ, савлай дюньяны илмудан толтуражакъ. Муна шу имам Шафигъи тувгъунча алда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадис айтгъан болгъан. Шу имам Шафигъини гьакъында. Алимлер шулай элте шуну. Гьали бу Абдуллагь деп айтды чы, гьали Мугьаммад, оьзю аты Мугьаммад. Ону куньясы, кунья не затды? Прозвище. Абдуллагь прозвище. Дагъы да кимники болгъан Абдуллагь прозвище? Имам Маликники де болгъан. Имам Агьмадныки де болгъан. Къара, уже эки де имам, уьч де имамныки зат болгъан. Абу Абдуллагь, эсигизде сакълайгъыз. Уьч де имамныки куньясы Абу Абдуллагь болгъан. И имам Бухари, дёртюнчю имам Бухари. Имам Бухари кимдир о? Сагьигь Бухари деп бар. Къурандан сонг гелеген гьадис. Экинчи китап. Гьа, шону шо жыйгъан. Шонуки де Абу Абдуллагь болгъан, дёртюсюнюки де куньялары. Гьали Абу Абдуллагь тура маъна десенг, Абдуллагьны атасы бола чы. Но не обязательно ол уланынг болмакъ сени. Уланынг болмаса да, ону вытекать этмей сени уланынг болгъаны. Гьали бу Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны вакътисинде бир яш болгъан чы, чымчыкъ оьле алгъан. Оьле алгъан заман Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан огъар: «ما فعل النغير يا أبا عمير؟» деп айта болгъан. Неге? Шу Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам ону бир шей этип, исиндирмек учунму, бир утешить этмек учун. О саялы сени уланынг болма, как бы, оьле къойса да, муну уланы болгъан. О саялы Абу Абдуллагь, Абдуллагьны атасы болгъан деп, ондан о чыкъмай. Аш-Шафигъи, оьзю де Шафигъи болгъан. Бу геле этге. Гьа, Аш-Шафигъи мазгьаб. Имам Шафигъи. ولد بغزة سنة 150. 150-нчи йыл тувгъан. Къайда? بغزة. Газза. Газза къайдадыр? Палестина. Палестинада. Палестинада кёп алимлер чыкъгъан. Санап берсенг бар чы. Например, Гъаскъалан деген ери бар. Онда чыкъгъан Ибну Гьажар Гъаскъалани. Сагьигь Бухариге имам Бухари язгъан, толкование язгъан, шаргь. Уллу китап. Буса кёп алимлер чыкъгъан ер. Нечик де айтдыкъ, гьар намазны артындан хотя бы дуа зат этигиз, яхшы? Къоймай. Онда бусурман къардашларыбызгъа, къызардашларыбызгъа Аллагьу Таала кёмек этсин деп. Сонг айта: «ومات رحمة الله عليه ورضوانه يوم الجمعة سلخ رجب». Оьлдю деп айта, Аллагь рагьмат этсин огъар ва Аллагьны разилиги де болсун. يوم الجمعة, къайсы гюн оьлген? Жума гюн оьлген, سلخ رجب, Ражаб айны ахырында. سلخ деп айта ахыр, Ражаб айны ахыры. سنة 204. Къайсы йыл? 204-нчю йыл. Гьали 150-де тувгъан эди чи бизге имам Шафигъи. Къайсы йыл гечген? 204-нчю йыл. Нече йыл яшагъан? 54 йыл яшагъан. 54 йылны ичинде эки керен мазгьаб къургъан. Эки керен. Бир къуруп, сонг бирдагъысын къургъан. Экинчи мазгьабын 4 йылны ичинде къургъан. Шо кепде бирев де къурмагъан. Шо къургъан йимик, шо уллу караматы болуп токътай, алимлер айтагъан кюйде. Сонг айта: «ووصف المصنف مختصره». Гьали шу китапны язгъан адам, Абу Шужаны язгъан адам, мусанниф деп айта, автор, орусча. Жыйгъан адам. Мусанниф сыфатлады деп айта оьзюню шо Мухтасарын, гиччи китабын, بأوصاف, сыфатлар булан. منها, шо сыфатлардандыр, أنه, ол китап, гьали язагъан Абу Шужагь, маънусу, في غاية الاختصار ونهاية الإيجاز деп айта. Бек къысгъа китап. والغاية والنهاية. Шунда эки сёз айтды бизге. غاية الاختصار، نهاية الإيجاز деп айтды чы. Шу гъаят да, нигьаят деген сёз متقاربان. Бир-бирине ювукъ маъналары деп айта. Экисини де маъналары ювукъ геле. Мисал, бек зат гелмей, бек. وكذا, шо кепде ювукъ бир-бирине маъналар ихтисар, ижаз деген сёзюнде. Къысгъа. Бек къысгъа китап деп къойсагъыз, таманлыкъ эте. ومنها, дагъы да шо оьзюню китабын сыфатларындан, сыфатлардандыр, أنه يقرب, шу китап деп айта Абу Шужагь, маънусу, енгил деп айта. على المتعلم, мутааллим яшгъа, لفروع الفقه, бу затны, оьзюню масъалалары бар чы, фикъгьуну, درسه, охумагъа ону. Ону охумагъа енгил деп айта. ويسهل, енгил, على المبتدئ, янгы башлагъан адамгъа, حفظه, ону гёнгюне уьйренмеге. أي استحضاره على ظهر قلبه, шу гёнгюне уьйренмеге. Шулай къойсагъыз да таманлыкъ эте. Лиман, кимге? Лиман, алай адамгъа, يرغب في حفظ مختصر, бир Мухтасарны, لمن يرغب, алай адамгъа, оьзю сюеген, في حفظ مختصر, бир Мухтасарны гёнгюне уьйренмеге, гиччи китапны, في الفقه, фикъгьуда. Гьали бу алай адам, алимге къара, шу китапланы гёнгюнден уьйренмеге яза болгъан. Шу гиччи китап бар. Гьали бизге гьалиги заман уллу гёрюнсе де, о заман просто гёнгюнден уьйренмеге яза болгъан о китапланы. Даже имам, бир имам Навави деп бар. Гьали имам Нававини китабы бар, Мингьаж деген. Шо китапны даже Дагъыстанда алда бир-бир алим бар, гьали алгьамны нече охуйсанг, бир де тыра алмай, тахта охуп бола. Эки изданиялагъа гёре бола да, 300-400 бет бар о. Шулай язылып, муна, шулай язылып, например, 300-400 бет бар. Шону алгьам йимик биле болгъан. 300-400 бетни. Шо китапланы гьали даже гёнгюне уьйренмеге яза болгъан. А биз бусакъ даже охуп чыгъа алдыкъ да сююнебиз. Шундан англашыла, бара-бара туруп илму осал бола. О саялы мунда айта, гьали шу китапланы гёнгюне уьйренмеге янгы башлагъангъа рагьат болсун учун деп язылгъан, енгил болсун учун. Сонг айта, وسألني أيضا, ма, дагъы да тиледи деп айта, بعض أصدقائي, къурдашларымны бирлери, أن أكثر فيه, ай, къайда, фигьи деген Мухтасар. Шо Мухтасарда мен кёп этсин деп, من التقسيمات, булай бёлюклени. Булай бёлюп-бёлюп, للأحكام الفقهية, фикъгьу гьукмуланы. То есть геси-геси, например, китабу тагьарат этген заманда, тазаланы гьакъындагъы китап. Ону эсгере намаз жувунмакъны, сонг намаз жувунмакъны сюннетлерин. Къара, бёлюп-бёлюп эсгерсе бар чы ону, барын булай этип булгъап, бирче эсгермей, гьар затны бёлюп-бёлюп эсгерсе, рагьат бола. Шолай этсин деп. Сонг, ومن حصر. Ай, бёлсюн деп дагъы да, أي ضبط. Булай бёлюк этип, الخصال, шу гьукмуланы особенностларын. الواجبة, борч болагъан, мандубну, وغيرهم, башгъаларыны. فأجبته إلى سؤاله, мен ону тилевюне жавап бердим деп айта, في ذلك, шонда, طالبا, талап этип, للثواب من الله, савапны, من الله, Аллагьдан, جزاء على تصنيف هذا المختصر, шу Мухтасарны жыйгъангъа жаза болуп деп айта. راغبا إلى الله سبحانه وتعالى, ай, рагъибан дегени, булай тилей туруп Аллагьгъа, في الإعانة, кёмек этсин деп, من فضله, оьзюню фазлусундан, على تمام هذا المختصر, шу Мухтасарны тамам этмеге. وفي التوفيق, булай тавфикъ деген зат, булай Аллагь кёмек этсин деп геле. Но на самом деле, وفي التوفيق деген зат муна. Ай, Аллагьу Таала, Аллагьдан тилеймен, وفي التوفيق, шу къыйышсын деп, шу язгъан китап, للصواب, имам Шафиини мазгьабына тюз кюйде. وهو ضد الخطأ, шу савап деген зат хатаны булай зитлигидир, то есть противоположный. Савап тюз, хата ошибка. Ай, китапда язгъан заманда, имам Шафиини мазгьабыны китабында, шу хата болмайгъан кюйде, ошибкадан къутулагъан кюйде тилеймен Аллагьдан деп айта. Китапда ошибка болмайгъан кюйде. إنه تعالى على ما يشاء, Ол Аллагьу Таала деп айта. أي يريد, оьзю сюеген затгъа, قدير, أي قادر, гючю чата деп айта. Яшау десенг де, юрид маъна. Оьзю сюеген затгъа Аллагьу Таала къадирун, гючю чата деп айта. وبعباده لطيف خبير. Оьзюню къулларына да Аллагь латифун, юмшакъ, хабирун, биле деп айта, بأحوال عباده, оьзюню къулларыны гьалларын Аллагьу Таала биле деп айта. والأول, биринчиси деп айта, латиф деп айтды чы бу ерде. مقتبس, алынгъан деп айта, من قوله تعالى, Аллагьны сёзюнден, الله لطيف بالعباد, Аллагьу Таала къулларына латиф деген затдан алынгъан деп айта. والثاني, экинчиси буса, من قوله تعالى, Аллагьны сёзюнден алынгъан, وهو الحكيم الخبير. Ол Аллагь хаким, ай, гьикматлы, хабир, билеген Аллагь деген зат, аят бар чы. Шундан алынгъан, уьстде гетгенден, хабир дегенден. واللطيف الخبير буса, واللطيف де, والخبير буса, اسمان من أسمائه تعالى. Аллагьны атларындан эки атдыр деп айта. ومعنى الأول, биринчисини маънасы, латиф деп айтагъан, العالم, билеген, بدقائق الأمور, ишлени инче затларын, ومشكلاتها, оланы ишкалларын, то есть проблемный затларын Аллагь биле деп айта. ويطلق أيضا بمعنى الرفيق. Ва дагъы да айтылына шо кепде рафикъ деген маъна булан. Ай, рафикъ, юмшакъ, بهم, олагъа. То есть Аллагь къулларына юмшакъ. فالله تعالى, Аллагьу Таала деп айта, عالم بعباده, оьзюню къулларын биле. وبمواضع حوائجهم, оьзлени гьажатлы болгъан затларын да биле Аллагь деп айта. رفيق بهم, олагъа юмшакъ. Сонг айта эди, ومعنى الثاني, экинчисини маънасы буса, хабир деп айтагъан, قريب من معنى الأول, биринчи маънагъа ювукъдур. Латифни. ويقال, айтылына, خبرت الشيء أخبره فأنا به خبير. أي عليم. Гьали шулагъа не маъна бере шу сёзлеге? Алимун маъна бере. Ана, мен бир затны билдим, мен бир затны билемен, мен бир затны билемен. Англашыла? Сонг айта, قال, айтды, رحمه الله تعالى, كتاب أحكام الطهارة. Тазалыкъны гьукмуларыны гьакъында. Муна шунда гелип токътадыкъ. Гелеген дарс, Аллагь буюрса, иншааллагь, биз гиришебиз оьзю охумагъа. Шунда битдик.